ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟᱣᱟᱜ ᱢᱮᱴᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱦᱟᱱᱟ ᱥᱤᱛᱟᱹ ᱱᱟᱞᱟ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱫᱚᱱ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱩᱜᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱥᱤᱛᱟᱹ ᱱᱟᱞᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱫᱟᱢ ᱫᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱮᱲ ᱫᱟ? ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱮᱲᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱞᱟᱠᱲᱟ ᱵᱤᱨ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱤᱞ ᱥᱮ ᱪᱮᱬᱮ ᱪᱩᱯᱲᱤ ᱥᱮ ᱮᱢᱟᱱ ᱡᱟᱱᱣᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱨᱟᱱ ᱢᱩᱨᱜᱟᱹᱱ, ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱜᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱫᱷᱟᱱᱩ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱛᱳ ᱫᱚ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱩᱠᱡᱳᱲᱟ, ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱫᱚ ᱛᱟᱨᱱᱤ, ᱱᱚᱛᱮᱢ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱟᱨ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱯᱳᱥᱴ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱠ ᱡᱚᱢᱚᱠ ᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱠᱲᱟ ᱵᱤᱨ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱮ? ᱟᱫᱚ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱩᱲᱤᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱠᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟᱣᱟᱜ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱲᱟᱣᱟᱜ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ᱾ ᱠᱚᱲᱟᱣᱟᱜ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱚᱣᱟᱨ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱷᱤᱱᱩᱠ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱥᱤᱠᱟᱹᱨᱤ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱤᱧ ᱵᱤᱨ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ, ᱟᱡᱚᱫᱤᱭᱟᱹ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ, ᱴᱤ ᱵᱩᱨᱩ, ᱵᱤᱱᱴᱷᱤ ᱵᱩᱨᱩ, ᱞᱩᱜᱩ ᱵᱩᱨᱩ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱞᱩᱜᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱠᱲᱟ ᱵᱤᱨ ᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟᱣᱟᱜ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱴᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱴᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱷᱟᱭᱥᱟᱞᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱯᱷᱟᱭᱥᱟᱞᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱦᱟᱱᱟ ᱥᱤᱛᱟᱹ ᱱᱟᱞᱟ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱫᱚᱱ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱞᱩᱜᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱥᱤᱛᱟᱹ ᱱᱟᱞᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱫᱟᱢ ᱫᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱯᱟᱥᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱥᱮ ᱥᱩᱠᱨᱤ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱯᱟᱥᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱠᱤᱱ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱤᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱵᱚᱱ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱥᱮ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱵᱚᱱ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱮᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱠᱷᱮᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱪᱟᱣᱞᱮᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱢ᱾ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱮᱲ ᱫᱟ? ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱮᱲᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱤᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱷᱩᱞᱮ ᱟᱢ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱯᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱟᱪᱟᱨ ᱞᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱞᱩᱜᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱪᱟᱹᱴᱟᱹᱱᱤ ᱫᱚᱨᱵᱟᱨ ᱪᱟᱹᱴᱟᱹᱱᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱟᱛ ᱥᱤᱧ ᱥᱟᱛ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱟᱪᱟᱨ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱟᱪᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱯᱷᱚᱭᱥᱟᱞᱟ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱴᱩᱰᱩ ᱟᱨ ᱵᱮᱥᱨᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱢᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱤᱛᱟᱹ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ, ᱠᱟᱫᱟᱢ ᱫᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱦᱟᱹᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱫᱚᱱ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱮ ᱛᱤᱧ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱴᱩᱰᱩ ᱟᱨ ᱵᱮᱥᱨᱟ ᱨᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱᱮᱢ ᱯᱩᱥᱴᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ, ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱴᱩᱰᱩ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱠᱚᱲᱟ? ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚᱭ ᱵᱮᱥᱨᱟ᱾ ᱵᱮᱥᱨᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ, ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱡᱩᱛ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱠᱩᱲᱤᱭᱟᱜ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱞᱣᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱰᱟᱭ ᱜᱩᱯᱤᱭᱟ ᱟᱨ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱮ ᱦᱟᱹᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱨᱮ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱤᱭᱟᱹ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱤᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱯᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱤᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱤᱭᱟᱹ ᱰᱷᱟᱹᱨᱣᱟᱹᱜ, ᱚᱱᱟ ᱰᱷᱟᱹᱨᱣᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱰᱷᱟᱹᱨᱣᱟᱹᱜ᱾ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱰᱷᱟᱹᱨᱣᱟᱹᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱛᱟᱭ, "ᱴᱷᱤᱠ, ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ, ᱥᱟᱛᱮ ᱩᱢᱩᱞ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟᱧ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱹᱣᱲᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ, ᱟᱨ ᱟᱢ ᱢᱟᱢ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱥᱟᱛᱮ ᱩᱢᱩᱞ ᱨᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱟᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱛᱚ ᱫᱟᱹᱣᱲᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱚᱱ ᱢᱮ, ᱟᱨ ᱩᱨᱢᱟᱹᱞ ᱛᱮ, ᱩᱨᱢᱟᱹᱞ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱤᱧ ᱞᱚᱠᱷᱟ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱚᱠᱷᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱭ, ᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱫᱟᱹᱲ ᱛᱟᱵ ᱠᱮᱫᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱛᱮ᱾ ᱩᱱ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮ ᱞᱟᱜᱟ ᱞᱟᱜᱟᱛᱮ ᱥᱟᱨ ᱠᱟᱹᱯᱤ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱞᱩᱜᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱞᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱜᱟ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱥᱟᱛ ᱥᱤᱧ ᱥᱟᱛ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ ᱩᱱᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱮᱫᱟ? ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱛᱟᱹ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱞᱟᱝ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱫᱚ, ᱫᱮᱞᱟ᱾" ᱦᱟᱹᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱫᱚᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱜᱚᱡ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵ, ᱵᱟᱨ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹᱭᱟ, ᱪᱚᱰᱚᱨ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵᱟ ᱠᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ, ᱟᱨ ᱪᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱠᱚᱣᱟ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱴᱷᱟᱶ ᱨᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱡᱩᱛ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱝᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱥᱟᱰᱟ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱟᱶ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱞᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ ᱡᱤᱣᱤ, ᱡᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱚᱯᱟᱜ, ᱦᱮᱸ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱛᱮ ᱛᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱛᱚᱯᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟ ᱡᱟᱞᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢ ᱠᱷᱟᱱ, ᱫᱟᱹᱣᱲᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱱ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱛᱟᱨ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱤᱨ ᱢᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱤᱨᱤᱞ ᱯᱤᱨᱤᱞ ᱤᱧ ᱢᱟᱧ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱹᱣᱲᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ᱾ ᱵᱤᱨ ᱢᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱤᱨᱤᱞ ᱯᱤᱨᱤᱞ ᱤᱧ ᱢᱟᱧ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱹᱣᱲᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ᱾ ᱤᱧ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟ ᱵᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱹᱣᱲᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱱ ᱢᱮ, ᱡᱤᱣᱤ ᱡᱟᱱᱣᱟ ᱩᱨᱢᱟᱞ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱞᱚᱠᱷᱟ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟ ᱵᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱹᱣᱲᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱱ ᱢᱮ, ᱡᱤᱣᱤ ᱡᱟᱱᱣᱟ ᱩᱨᱢᱟᱞ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱞᱚᱠᱷᱟ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱢᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱵᱟᱝᱠᱤᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱤᱣᱤ ᱛᱚᱞ ᱛᱚᱯᱚᱞ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱛᱟᱹ ᱱᱟᱞᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱫᱟ ᱞᱩᱜᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱫᱚᱱ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱜᱚᱡ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱟᱨᱯᱩᱴ ᱵᱚ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵᱟ ᱟᱨ ᱪᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱮᱲᱟ, ᱵᱟᱨᱯᱩᱴ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱮᱲᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱮᱲ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ? ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱯᱮ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱯᱟᱛᱲᱟ ᱨᱮ ᱤᱭᱟᱹᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱣᱞᱮ, ᱢᱟ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱮᱢ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱟᱹᱠᱷᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱪᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱞᱳᱪᱚᱱᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱹᱠᱷᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱹᱧ, ᱟᱞᱮ ᱡᱟᱢᱛᱟᱲᱟ ᱡᱮᱞᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱵᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱯᱩ ᱠᱟᱬᱟ ᱥᱩᱡᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱨᱮ ᱳᱡᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭ ᱥᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ᱾ ᱠᱟᱬᱟ ᱥᱩᱡᱚᱱ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱯᱩ ᱨᱮᱱ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱠᱟᱬᱟ ᱥᱩᱡᱚᱱ ᱫᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱠᱟᱬᱟ ᱥᱩᱡᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ ᱠᱟᱬᱟ ᱥᱩᱡᱚᱱ? ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱛᱲᱟ ᱨᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱛᱮ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱮᱞ ᱮ ᱢᱟᱜ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱠᱟᱹᱠᱤ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱫᱟ?" ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ, "ᱯᱟᱛᱲᱟᱧ ᱨᱚᱜ ᱮᱫᱟ᱾" ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱟᱢ ᱫᱚᱭᱟ?" "ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱮᱞ ᱤᱧ ᱢᱟᱜ ᱮᱫᱟ᱾" ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱦᱮᱸᱫᱟ ᱵᱮᱴᱟ, ᱧᱮᱧᱮᱞᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱭᱟ?" ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱛᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾" ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱦᱮᱸᱫᱟ ᱠᱟᱹᱠᱤ, ᱨᱚᱲᱟᱹᱧ ᱥᱮ ᱧᱮᱞᱟᱹᱧ ᱨᱚᱲ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ?" ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱨᱚᱲ ᱢᱮᱭᱟ᱾" "ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱠᱟᱬᱟ ᱢᱮᱛᱟᱹᱧ?" ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢᱟ᱾" ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱦᱮᱸᱫᱟ ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱠᱟᱬᱟ, ᱤᱧᱮ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸᱫᱟ ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱵᱚᱞᱮ, ᱟᱞᱚᱢ ᱨᱚᱲᱟ ᱵᱚᱞᱮ, ᱟᱞᱚᱢ ᱨᱚᱲᱟ᱾" ᱟᱫᱚᱢ ᱨᱚᱲ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱚᱲᱟ? ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱦᱮᱸᱫᱟ ᱠᱟᱬᱟ," ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱟᱬᱟ ᱥᱩᱡᱚᱱ ᱠᱚ᱾ ᱠᱟᱬᱟ ᱥᱩᱡᱚᱱ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱯᱩ ᱨᱮᱱ ᱚᱱᱟ ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱨᱮ 1800 ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱛ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛ ᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱯᱩ ᱫᱚ ᱠᱟᱬᱟ ᱥᱩᱡᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱠᱤᱥᱵᱤ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱞᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ᱾ ᱵᱚᱱ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱢᱟᱪᱷᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱩᱭ ᱥᱩᱠᱡᱚᱲᱟ ᱨᱮᱱ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱰᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟ, ᱴᱩᱰᱩ ᱟᱨ ᱵᱮᱥᱨᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱨᱮ ᱡᱩᱛ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱚ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱞᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱪᱟᱯᱟᱰᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱛᱟᱹ ᱱᱟᱞᱟ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱫᱚᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱟᱫᱚ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱠᱟᱹᱯᱤ ᱛᱟᱨᱣᱟᱲᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱴᱩᱰᱩ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱠᱚ ᱨᱮᱱ ᱟᱯᱟᱛ ᱵᱟᱨᱮᱛ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱸ, ᱵᱮᱥᱨᱟ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱪᱟᱨ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ, ᱟᱫᱚ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱟᱶ ᱠᱩᱞ ᱛᱟᱹᱨᱩᱵ ᱠᱚ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱞᱩᱜᱩ ᱵᱩᱨᱩ, ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱱᱟ᱾ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱨᱮ ᱫᱮᱥ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱨᱟᱹ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ, ᱯᱤᱲ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ, ᱩᱥᱩᱞ ᱯᱤᱸᱰᱟᱹ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱜᱟᱲ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱪᱟᱨ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱫᱚ ᱩᱱ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱥᱚᱢᱟᱫᱷᱟᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱠᱟᱹᱯᱤ ᱴᱮᱸᱜᱟ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱢᱟᱪᱷᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱱᱩᱭᱟᱜ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱹᱱᱩ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱥᱩᱠᱡᱚᱲᱟ, ᱴᱚᱞᱟ ᱫᱚ ᱞᱚᱯᱚᱝᱰᱤ, ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱫᱚ ᱥᱩᱠᱡᱚᱲᱟ, ᱯᱳᱥᱴ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱛᱟᱹᱨᱱᱤ, ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱡᱟᱢᱛᱟᱲᱟ, ᱡᱮᱞᱟ ᱡᱟᱢᱛᱟᱲᱟ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾